Wapu rua murinai Galilea Kana aiarana aonai, hawainibe tatuna ha erama. Iesu hinana hanona weia. Iesu mai i'abana haukia kipokia abomo tebeaunakia teao hawainibe tatuna weianai. Tatu aonai binebeina teinu orena raninai, Iesu hinana ehore, Iesu haianai e'abi etibaha: Ia herekiai binebeina aba eore. Iesu ia ekia 'abi ebamuena etibaha: Hina'u, taba buonai ekia aro'ari hauna au nubena'u? Au e'u rani a'i nitai bahana. Ia hinana ta'ara'i haukia ehinabenakia etibaha: Ia taba nakeho hanona katobabaina. Weia pihara puoukia abaihau tekoroti. Iuda haukia ekia hoahoa taikia, weia bei katerai'au imakia mai aekia kateutu. Puou ha ha aokiai, beibei matoha 20 'ao 30 'abakia. Iesu ta'ara'i haukia ehinabenakia etibaha: Puou aokiai bei tomobabonunakia. Ua buonai tehinakia tebabonu teao 'ako'akokiai. Ba ia ehinabenakia etibaha: Bariu harua tomorai'aunakia tomoaoaina tatu iha'inina hauna tomobena. Ba harua teraina teaoaina ia tebena. Tatu nei iha'inina hauna bei weiana binebeinai eao hauna einu hobona. Ae'eai emai hanona, ia a'i eiobina. Ta'ara'i haukia bei teraina haukia mo teiobina. Ba iha'ini hauna hawainibe mahamaha hauna eaparina haiahaiai, e'abi etibaha: Maearima ikoikiai hanona binebeina namona tibeni 'uainakia. Ba teinu 'ari murinai binebeina 'ama'amana tibenakia. Ia oi hanona binebeina namona obamauaina emai mo bariu obaibeni. Iesu bata'u ta'uhuri hoana kori'uaina neiana ebabaina Galilea Kana aonai. Ena nuabi ebawaira tinana ba i'abana haukia ia tea'ikakaumana. Tatu neiana murinai, Iesu hinana hatina mai i'abana haukia kipokia teao Kaperanauma, ua'a temiaho wapu baika teao.